और इब सगार तो किसी ने कहूं भी चुटकले लाग रहा हूं कहण, हैं? आज ही मैं न्यू के कहण गया है क्या ही के? एक नाई नै न्यू बोले, "ले वो छोरा देख के आइए छोरी खात्तर आपणी।" बोल्या, "किसाक देख के आऊं?" बोल्या, "इसाक देख के आ, आच्छा लाम्बा तकड़ा, घर बार सुथरा, छोरी नै किमे काम कै हाथ नी लाणा, सारी चीज खाट पे बैठी नै मिलै।" ओ नाई बोल्या, "फिर तेरी छोरी की सिटी सिक राखी है, मैं ही जा बैठूंगा उड़ै।" हाँ, जड़ै खाट पे बैठे नै सारी चीज मिलै है। एक बार एक जना न्यू बोल्या, "भाई साब, मन्नै फलाणा गाम जाणा था, कितोड़ को राह?" "नून को नून को नून करनी है।" बोल्या ए, "मन्नै नून को, नून को नून करनी है।" बोल्या, "मेरै नी समझ में आई, मन्नै नी मांगणा।" बोल्या, "गाल क्यां था?" बोल्या, "मन्नै याहें नी समझ में आई इतणा है।" इसे से मलंग बहुत घणे पाक ने। सूत सद ग्या, आड़ै तो सूत नहीं सद्या रिश्ते का, राजस्थान में सूत सद ग्या। पंडित जी बरगा का राजस्थान में सूत सद ग्या, अर लेण चल्या गया। खुदा ना खास्ता इसी होई, सुसरा गुजर रहया, ना कोए साळा। जान्दे, राजस्थान में मान मर्यादा बहुत घणी है। ब्याही बीर स्यामी नहीं आओगी। और वो और के करां, पैंट काढ के दिखा द्यूं? नहीं, नहीं, नहीं भाई, गांठ लाग री है भाई, पल्लड़े हो गए याद तेरे। लाग तेरे बारा डटे नहीं रहा, इसके समझ में तो आ नहीं रही कि मैं ना भाई, फिर ना, न्यू नहीं। वो क्या, भद्र शब्द नहीं करते? अभद्र शब्द का प्रयोग ना हो। वो बहू नै लेण चल्या गया राजस्थान में, जान्दे सासू रोटी खवाण लागी। खाट पे बैठ्या, सिर पे परणा गेर रह्या, आपणा हरियाणा आळा की खासियत सै, परणा राख्या करैं। रोटी खवाण लागी। अर राजस्थान में एक बात और सै, बटेऊ नै, रिश्तेदार नै पूछ्या करैं, "अब के खागा?" हाँ भर ले तो ठीक सै, नहीं टाळा। सासू बोली, बोला "बेटा, मिठो ल्योगा?" शरमा ग्या। तेरी बान का, तेरी कै जद कदे सूते नी सद्या अर जद सासू ए लागी कहण। जणू भाई, बूढ़े नै मरे नै बहुत दिन हो गे, कदे बूढ़ी के मन में किमे और हो रही हो। शरमा ग्या, सिर पै तै तार कै अर गान गेर लिया परणा। बुढ़िया नै सोच्या, "भाई बटेऊ शरमावै है, तेरे तै रोटी नहीं खांदा।" वा जोणसी ब्याह राखी थी, वा तो भेजी नहीं, छोटी साळी भेज दी। आंदे नै बोली, "जीजा, मिठो ल्योगा?" शेर के बच्चे नै परणा तार कै दूर बगा दिया, खाट पै खड़ा हो ग्या, न्यू देखण लाग ग्या, न्यू बोल्या, "तेरी माँ आवै इतणै साइड दे, आ जा।"